Yan. Ini man, mga padi, ho, an ingingaranan baga didi sa ato sa Bulan na muyo-puyo, pag sa Hubas puyo. Sa iba kuno sini na lugar, mga padi, na bungto, puyos kuno sini an gahoy san mga padihon ta. Abot magpara. Yon, good morning, mga padi, good morning, mga madi. Panibagong araw, panibagong lawod na naman kita. Yan, masaro kasemana, mga padi, diri kita nakalawod dahil sa grabe an lumot. Yan, niyan nagtesting naman kita, mga padi. Diparuhon ta ini kun badi lamang mabatak na. Kay san nakaagi, diri na mabatak san grabe na lumot. Yan, bagan grabe pa an lumot, mga padi, ho, magub-aton pa, ho. Ano? Grabe pa na lumot, mga padi. Pagungpong. Oh, grabe pa. Oh, grabe pa na lumot, mga padi, ho. Oh. Kaya man makudataw, no? Grabe pa lumot, mga padi. Oh, yan an bubo. Nakuha ta na an bubo, mga padi, an sulod sulay-bagyo nan kasag. Yadi an nagsurulod, mga padi, ho. Kasag. Yan. Ini grabe an bunay sini. Na saro. Burod, o, mga padi, ho, mo daw. Grabe an bunay, ho. O, kay buhian ta ini na saro. Tapos ini mao lang an kuwaon ta. Yan. Mga sulay-bagyo, mga padi, ho. Mao lang nagsurulod. Nagkasurulat, puno san lumot, mga padi. Pag naligid an lumot, pag nasusulat na an agihan san isda, wara na, wara na, di na masyado nakapanulod an mga isda. Yan mga nagkuruha ta. Yan, yani, mga padi, ho. Yan. Ini man, mga padi, ho, an ingingaranan baga didi sa ato sa Bulan na muyo-puyo. Pag sa Hubas puyo. Sa iba kuno sini na lugar, mga padi, na bungto. Puyos kuno sini an gahoy san mga padihon ta. Yan. Tapok ta. Yan, siyempre, silhigan ta man gihapon para luminig. Niyan, siyempre, limpyahan ta man gihapon an agihan san isda para malinig, pirmi ta dara ini na pangkulkog ta. Niyan, i-area ta man gihapon. Surulat sa lumot, may mga lumot pa, mga padi. Oh, nagkakasurulat. Oh, may kutan panlod, mga padi, ho. Oh. Kaya lang talagang nagkakasurulat sa mga lumot, di ba? Nakasurulot baga san mga lumot, mga padi, ho. Oh. Nakasurulot. Yan, kasag. Yan, yadi, ho, may mga tiyaw. Oh, halo-halo an nagsurulod, mga padi, ho. Iba-iba na klase na mga isda, ho. Oh, may sulay-bagyo. An pangtulo, mga padi. An pangtulo na bubo trap. Grabe na naman an lumot. Kay duwa na an nabatak ta, yadi, ho. An pangtulo. Oh. Magub-aton kaya batakon, mga padi, ho. Hala, sini kalitkayon ta naman hanggang sa makuha ta an bubo trap. Di pasa talaga an lumot. Di pasa talaga an lumot, mga padi. Kuhaon ta didi sa duro. Oh, yadi an bubo, ho. Oh, putos. Oh, yun an bubo trap, oh. Oh, putos san lumot. Kaya diri talaga makasulod, mga padi, diri makasulod an isda kay nasusulat sa lumot, oh, na an agihan san isda. Grabe pa talaga, mga padi, mga madi, an lumot. Luyado kita sin kababatak, mga padi. An dakop ta tama lang, mga padi, pangsuda. Mabawi na lang talaga kita, mabawi na lang kita pagkalupa na talaga an lumot. Yun. Shout out sa iyo intero, mga padi, mga madi.